Buni Bukongo bwa beto, kini kikulu kia beto. Mu bungu ti gana mbatukulu redi Bukongo. Gana mbatukulu redi Bukongo. Bukongo ni muti wa kimpeve, wa kimpeve kia beto ba bena Kongo. Bintala bia Bukongo ni Kimpasi, ni Lemba, ni Kikimba, ni Bwelo, na nsalulu za Kita Nkisi. Lukaya ya bio bintangu muni ni Kingunza. Bala, bayaya ye batata. Donc, gana mbatukulu re Nzambi ya Mpungu Tulendo wavanga zulu ye ntoto, wadukisa nti wa kimpeve wa Bukongo mu lutumu lwa mfumu eto Mwanda Kongo. Mu bungu ti beto mu kikulu na Bukongo bwa beto, butatu bwa nlongo, bo bata batatu, butatu bwa nlongo, la Sainte Trinité, kwe beto ni Nzambi ya Mpungu Tulendo wavanga zulu ye ntoto, ni Mbumba Lowa, wu bavana lutumu mu yidika biansoni bia zieta zulu, bia zieta ntoto, bia zieta nlangu. Ni Mpina Nza. Mpina Nza ni yandi bavana lutumu lwa nza yayi. Mbote mpe na tata Mwanda Kongo, beti vovanga mu ndinga ya bamputulukezo, peleko ya kifalanse, l'archange Mwanda Kongo. Kini kikulu, kini kikombolo, wuni murangu, vo batele mukawa. Bini bidimbu bia ngo. Beto mu ngo tukwe sadile. Bu lumonanga bu, dini disu dia Horus. Yini Ngipiti. Bu lumonanga bubu, wuni ntoto wa beto wa Katiopa. Mwana Nkongo wena usadilanga mu Bukongo, fweti kwe nati bidimbu bia beto mu nza ya mvimba, beti bia mona. Meno Musundi, nabutuka mu makuku matatu malamba Kongo, ka meno nabutuka mu kuku dia Mpanzu, ndiena Musundi, Musundi Ngolo Lulendo. Meno Musundi, mfumu Kantumu wasamba nzila na wanata makanda. Ni beto eba, kuna Mbanza Kongo, twedi simba mata, mata ni beto tavwa mo. E ka bayaya, batata, mvovele kwani, kwele mvuku vutukidi, fu ntangu ka yimani ko, tuvutukidi matondo kwa batatu ba nlongo. E nkasukulu, e tsa, e nkasukulu, e tsa, e nkasukulu, e tsa. Ya bakulu, e luku, bama, ze, e kela. Bavutukala vidéo yango.